Adissiatz, brave monde, comença ara lo Miègjornau de Ràdio Lengadòc. Tot es lèst per una oreta occitana aquí dins la ràdio vòstra, amb Manu a la tecnica e Lucas Dulac que li fa l'assisténcia, ieu la Gisèla, la produccion e presentacion, e vosautres, lo public de Ràdio Lengadòc, dins l'escota de vòstra ràdio preferida aquí a Montpelhièr, lo 10 a las 7 sus 95.4 FM e tanben dins la banda numerica de las pòrtas de Carcassona cap au Ròse e sul siti www.radiolengadoc.com. Aquesta edicion del Miègjornau e d'autras son en podcast sul siti. Fin còp que ven, adiu. Aquí anam sègre en musica sus Ràdio Lengadòc, la tota novèla cançon de la cantaira Zine Trobairitz, Bessai ti troverai, sus Ràdio Lengadòc. Tèrra, solelh, aubre. Dai, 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 di. Tèrra, solelh, aubre, un garri cubèrt de suga, a començar de mirolhar li pens. Vau venir, vau venir, vau venir, vau venir, bessai ti troverai, bessai ti troverai. Dai, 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 di. Dai, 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 di. Despí tres mila ans camini sota la mar, sota la mar, embé li pregadius, dins l'arena que mi simeca dins lo tieu ventre de tu, dins l'arena que mi simeca dins lo tieu ventre de tu. Tèrra, vau venir, vau venir, vau venir, vau venir, tralei barade, fere, tralei barade, fere, vau venir, vau venir, vau venir, vau venir, tralei barade, fere, tralei barade, fere. Dai, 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 di. Dai, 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 di. Despí tres mila ans camini, embé l'uèlh que balon, l'uèlh que balon, dins la tèla, dins l'arena que mi simeca dins lo tieu ventre de tu, dins l'arena que mi simeca dins lo tieu ventre de tu. Tèrra, vau venir, vau venir, vau venir, vau venir, bessai ti troverai, bessai ti troverai, vau venir, vau venir, vau venir, vau venir, bessai ti troverai, bessai ti troverai. Fòrça polida cançon de Zine Trobairitz aquí sus Ràdio Lengadòc, Bessai ti troverai, es una novetat aquí dins nòstra antena, e dins nòstre platèu d'uèi avèm lo plaser d'aculhir aquesta artista que fa vibrar la creacion occitana contemporanèa. Plan lo bonjorn, Zine Trobairitz. E bonjorn, Gisèla. Bonjorn, bona annada. E oui, es un plaser, hein. Fa plaser de s'audir a la ràdio, hein. En tot cas, escotas, Bessai ti troverai es dins ma playlist. E es una fòrça polida cançon aquí, nos venes justament presentar ton actualitat musicala, Zine. Bessai ti troverai coneis un bèl succès sus YouTube dempuèi una setmana, son mai de 1500 personas que ja an agachat. Nos pòdes parlar de l'istòria d'aquela cançon e çò que representa per tu? Ben, en fach, fa mai de 20 ans, avii trovat lo libret de Alan Pelhon, qu'es un poèta niçard, que si sona Coma una musica. E en aqueste temps, parlavi pas encara tot plen ben l'occitan, parlavi l'italian, lo francés, l'inglés, mas pas l'occitan. E ai començat a liéger aqueli poesias. E pi n'i a una que m'a plasuda, que si sona Bessai ti troverai, mas es pas una cançon, es una poesia. E en fach, ieu èri ja a escriure de cançons despí d'annadas un pauc esconduda, hein, perque es estat dins lo mieu percors totjorn, enfin, voilà, ai degut m'escondre, ieu, per escriure de cançons dins lo mitan dont èri. E donc ai començat a escriure una cançon sus d'aquela, enfin, sus d'aquela poesia. Ai sonat la filha d'Alan, perque la conoissi, a lo mieu atge, perque eu es un poèta qu'es partit e a causit de partir, es mòrt un pauc jove, bon, èra malaut, ma bon, voilà, s'es donat la mòrt. E donc sa filha m'a dit, ok, minga problèma, manco volia lu drechs, perque ela parla pas l'occitan e tot, a dit, d'un moment que vive, soi contenta. E pi aquela cançon es estada dins lo carton, l'ai mes un pauc sus d'album d'aquí d'alà, ma aquel enregistrament, veni de lo tornar trobar, i a pas tròp longtemps, en fach, que l'ai fach embe mon fraire, perque degun saup qu'ai un fraire, parier coma ieu, qu'a pas posgut faire la sua carriera de musician, ma de còups, quora s'atròbam ensems, ben, fem de meravilhas. E tanben l'espós d'Aurélie Pelhon, que si sona Thomas Garcia, que es clown de mestier, palhasso de mestier, donc bon, hein. E eu tanben registra un pauc, e en fach, i aviá un projècte, i a ja d'aquí 10 ans, de faire un album sus li cançons d'Alan Pelhon, que, enfin, o cançons o tèxtes de Pelhon, mais fach per li joves. E pi, en fach, l'a pas acabat, lo projècte, ma m'aviá mandat la cançon, e ieu la trobavi plus, eu la trobava plus, e l'ai tornat trobar, e me soi dit, ben, la vau sortir per Calena, perque la tròbi tot plen bèla, aquela version. Es un pauc coma la cançon Vi soi venguda veire, qu'ai fach sus una parodia de Mano Solo. Tanben i a mon fraire. Donc, vòu dire que quora soi embe mon fraire, siam fòrts e toi doi. E ben, bessai, dins la vielhesa, farem mai de cauas ensems. Quora la vida nos permetrà de trabalhar, fin, voilà. Polida istòria, polida istòria, Zina. Voilà, pas acabat embe mon fraire, justament, embe la cançon. Es un pauc, voilà, après, per cen qu'es de li paraulas, ben, justament, es un pauc una quèsta. Alora, avii mes una publicacion sus lo perqué dau coma, soi encara soleta, enfin, soleta, pas maridada au mieu atge, tot lo monde a reagit, tot plen de monde. E, en fach, lo monde a cresut qu'èra una cançon que parlava d'aquò, ma, en fach, es pus lèu de trobar la sua patz interiora, de trobar bessai la divinitat a l'interior de sieu. Es pas una cançon, bessai ti troverai lo mieu baudo, eh. Es bessai ti troverai la patz. Es una cançon de quèsta. Ouais. D'acòrdi. Voilà. Voilà. Alara, Zina, nos as mercejat aquí, personalament, sus Facebook, as mercejat Ràdio Lenga d'òc per la difusion de ta novèla creacion. Alara, una question aquí a l'entorn dau ròtle daus mèdias en occitan, e ven quicòm d'essencial, que las ràdios occitanas e d'autras ràdios tanben fagan la difusion de la creacion contemporanèa en lenga occitana? Es una crida? Eh ben, oui, oui, es tot plen important. Ieu ai jamai posgut aver de cançons difusidas sus de mèdias que son lucratius. Tanben France Bleu, qu'es una ràdio de servici public, e ieu tròbi pas aquò normau, embe la notorietat qu'ai aquí a Niça, es pròpi pas normau. I a agut, perque sas que i a un pauc de plataformas per contactar lu mèdias e tot aquò. E i en a una que si sona Groover, per lu artistas, e ai agut de mails coma que, sus d'aquela cançon, de tipes que fan de playlists, e tanben que m'an dit qu'èra una cançon que podiá passar sus Inter, France Inter, aquela, especialament aquela. E bon, ben, i a pas, enfin, bessai que conoissi pas lo monde, mas enfin, fa 20 ans que soi aquí, a cada còp fau de comunicats, e pensi que i a quand même de barratges. I a quand même de, voilà, es pròpi complicat. E donc, es per aquò que totjorn soi contenta de, ben, d'aver de difusion sus de ràdios coma Ràdio Lenga d'òc, mème, es pas aquò que ti fa ganhar d'argent, ma au manco es difusat, perque, donc, senon, i a solament Internet. Es la soleta possibilitat, ieu trobi pas tròp aquò normau, perque, en fach, per ti dire, se, per exemple, France Bleu mi mete en playlist, ieu pòdi ganhar quauquaren coma 5 escuts per passatge. Imagine-ti un pauc cen que pòu faire, se fan aquò regularament, pòu cambiar de vida e, enfin, e pòu permetre de, ben, de sauvar, enfin, de continuar a crear. Alora qu'aquí, ben, justament, sas ben que, e ti fau coma aquò la transicion, ben, organizi tot plen de causas per trobar de finançament, per poder continuar a registrar, es a dire que ieu ai un autre mestier, que la produccion còsta pebre, e que ieu ai tanben deguna subvencion publica, e donc, e ben, siu ieu que siu la mieu productritz, ma devi trobar l'argent ieu. E donc, bon, ben, per exemple, per aquò, fau d'estagi de cant. Coma aquò ti fa la transicion. Exactament, Zine, m'as transmés aquí la paraula, perque en mai de ta carrièra d'artista, prepausas un estagi de cants polifonics de temps en quora, e aquí per aqueste mes de genièr, justament, as causit un format per una novèla aventura musicala intensa de 3 oras puslèu qu'un cors classic. Nos pòdes contar un pauc cossí se debanarà aquel cors de cant amb tu? O ben, fach, de costuma, ieu fau puslèu de, oui, de dimenchada completa, de 2 jorns, l'estiu, e pi mi siu avisat que de còps, bon, fa un pauc car, bessai, per de monde, i a, fau èstre pròpi apassionat per si blocar una dimenchada, mème se per Calena ai agut quauqu'un d'Avairon que m'a reservat la dimenchada per l'estiu que ven, per sa filha. D'acòrdi. Voilà. Bah, ben, n'i a que son passionats. E mi siu dit, bon, es plus, es mai simple de faire solament un predinar, bon, perque ieu lo cors regular, coma ai un trabalh de costat, arribi pas a metre de mai. Donc, senon, ai plus de vida. Donc, fau, ai decidit cada 2 mes o 3 mes per l'invèrn de provar de predinar, e vaquí, verai se i a de monde que ven, o es ver que tanben, donc, siu, es un pauc complicat. Alara, Zine, voilà. Lo programa mescla de cants niçards, occitans, italians. Cossí as causidas aquelas cançons e cossí se fa la reinterpretacion amb los estagiaris? Oui, es mai aquò, es a dire que vei un pauc qui vòu venir. Bon, ben, en general, se son de niçards purs, an enveja de faire li cançons niçardi, que si canton tot plen aquí, coma lo Niça la Bèla, bon, ben, i a lo Bella Ciao, i a quand même lo Se canto, perque nautre avèm lo piemontés, que canto totjorn lo Se canto, tot plen de niçards que son piemontés, ma après, discuti un pauc embe li estagiaires cen que vòlon faire, es a dire que mi siu fach una colleccion, que siguèsson lo cant provençal o italian, enfin, piemontés, dic, enfin, piemontés, occitan d'Itàlia, ai crompat tot plen de libres, ai tot plen de registraments, e fau un pauc a la demanda, es a dire que 2 ans fa, mi siu trovada a cantar l'imne de Toulouse, embe d'estagiants, perque n'i a un que lo voliá emparar, perque èra d'origina tolosenc. Mon país, mon país, la na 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 na. Me n'avisi plus tròp de li paraulas, ma donc siu capaç, ieu, en tant que professor, en fach, es pas que vendi un repertòri, es que vendi tanben, enfin, vendi. Vòli emparar au monde a improvisar e a si lançar a cantar. Donc, fin final, un pauc coma, vòli dire, una professor de l'escòla, ieu pensi, e l'ai constatat, que dins lo primari siam bessai mai fòrts en pedagogia que lo professor qu'a una soleta matèria e que transmeton la matèria. Perque nautre avèm tot plen de dispositius per transmetre tot plen de conoissenças divèrsi. E donc, dins l'estagi de cant, dins lo cant, d'assegur que son de cants d'inspiracion occitana, enfin, lo corpus principal es occitan, ma ieu, cen que m'interèssa, es de menar de monde, ben, a si lançar, a sortir la sieu votz, a cercar de melodias divèrsi, coma si faiá un temps fa, e que ai mème vist un grope, per exemple, un reportatge sus lo grope francés Mélusine, e en fach, lu tipes, son tres tipes, si meton a cantar coma aquò e cercon, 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 cercon de biais d'embelir una cançon. Donc, vòu dire que la cançon, per ieu, es pas lo mai important. Enfin, es important, mas cen qu'es important es de cercar, de cercar, d'improvisar e de provar de faire quauquarren de bèu embe li votz qu'avèm dins l'estagi. E donc, de còps, i a agut de monde qu'èran pròpi pas tròp cantaires, e li ai fach faire de bassas simplas, pas tròp melodic, perque, bon, ben, èran de personas que avián un pauc paur de si lançar, e pi, pichit a pichit, a la fin de la dimenchada, a donat quauquarren de pròpi bèu. Es aquò que m'interèssa, ieu. Perque dins aquela formacion amb tu, Zine, as aquí ta tecnica vocala tanben, e que mescla aquí lo cant tradicionau, lo popular, e balhas aquelas claus tanben a ton public? Oui, de còps, de còps, fa que... Siu pas segura d'aver capit la paraula balhar, excusez-mi, perque la paraula balhar... Ah, m'as dit, ouais. Ne parli de ta tecnica vocala. Ah, oui, ben, en fait, la mieu tecnica vocala ven un pauc d'aquò, justament, perque me siu facha soleta. Aüra que fau de concèrts l'estiu que son un pauc importants, coma li estivals e tot, ai començat de trabalhar un pauc d'exercici tanben per, coma se dire, liberar encara de mai la mieu votz, qu'es un pauc blocada justament perque lo mieu percors, dont ai degut totjorn m'escondre, e que vòli liberar tot aquò, e que cen qu'es ben embe la votz, es qu'es un organe que normalament pòu créisser, pòu si melhorar, meme quora venes vielh. Alora que bessai dins lo espòrt, e bon, pòdes pas, i a un moment dont si declina un pauc, bessai 35, 40 ans, per la votz, pensi que i a un pauc mai de temps, donc que fau d'exercici. E mi libera tanben. Après, es ver que i a tot plen de monde que, ben, que mi feliciton per la mieu votz, tot aquò, qu'es una, ben, mais ieu sabi pas, si i a mejan de, cerqui totjorn a me melhorar, en fach. Voilà. E es aquò que vòli mostrar tanben ai estagiaris, es que jamai acabat de cercar. Es ben exactament la definicion de trobairitz. Completament. Zine Trobairitz. Alara, lo monde que nos escota, que desira justament d'anar espiar, as tot plen de canals de comunicacion amb ton public aquí sus internet? Oui, alors, il y a quand même, lo mai gròs es Facebook, perque quand même, il y a une generacion de 40, 50 ans que son lo mai presents dins lo mieu public, mais quora regardi les statistiques, il y a quand même des joves, es per aquò que siu anada sus TikTok, tanben Instagram. Après, mi siu un pauc arrestada, perque, bon, per exemple, sabi pas, Twitter, tot aquò, faiá un pauc de tròp. Donc, n'ai levat per causida, es a dire qu'ai regardat dont i aviá de public e dont n'i aviá pas. E après, ben, la cadena YouTube, pròvi totjorn de faire bolegar tot aquò, perque es ver que dins la formacion qu'aviái fach, i a ja quatre, cinc ans fa, i aviá lu royalties, li plataformas, voilà, e de provar d'aver de, bon, per lo moment, bessai tres, quatre escotas per mes, es pas grand causa, mais voilà, m'agradariá justament se fa un pauc mai, perque la lei per lo streaming es a cambiar, es a dire que ti van pròpi pagar a l'escota. Es a dire, per exemple, se justament ai 2000 escotas per lo clip sus YouTube, mais imagine-ti dau temps dau CD. Oh. Bon, bessai que son pas 2000 a mi crompar lo CD, mas parier per l'album Canta la vida, canta l'espèr, ai pas encara regardat quant n'i èra exactament, mas imagine-ti, meme Lo mercat de la Libé, i a agut 80 000 personas que l'an escotat. Es per aquò que m'enrabi un pauc embe li ràdios, tot aquò, perque l'industria musicala a cambiat, mais meme 80 000 personas que l'an escotat, ai manco agut 200 escuts a la fin, fin. Donc, es lo cambiament de l'industria musicala, fa pèrdre tot plen d'argent, al final, ai artistas independents. Mais donc, se non, se meti pas li mieu musicas sus li plataformas, cu va mi conoisser? Escotas, voilà. Ja lo public de Ràdio Lengadòc te coneis, Zine Trobairitz, lo monde qu'anèt a l'Estivada tanben, e nautres anam contunhar nòstre trabalh de promocion de tas musicas, de ta persona aquí sus Ràdio Lengadòc. Te mercejam fòrça per aquela participacion. Abans de clavar, lo monde que vòl faire aquelas 3 oras de cant amb tu, sufís de te contactar sus Facebook, justament? Facebook, o alora lo site internet, zine.fr, es bessai per lo monde que vòu pas tròp anar sur Facebook, e justament, ai una letra mensuala, tot aquò. Lo site zine.fr es lo mai ben per aver tot, e perque sus aqueu site i a li paricions musicalas, i a mejan de tot escotar. E vaquí, e ieu tanben aprofiti, l'ai dit e lo torni dire, qu'es un plaser de Ràdio Lengadòc e que fa bessai, allez, 15 ans, non? 20 ans, e que Mai de 20 ans. Oh. Voilà.